Ai sui tara thāye. Makuina. Kha ara singni tapa makha. Chao, chao. Hello, leishinaonaobing, ajala iwui video kathar eina nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Ishi shimkhur hi ungrumserlaga, ishipāwui azar shila Dimapurli pammi, ashila ungrumdalei. Mai sākhalei thāda shimkhurbing sopamlaga iwui vlog hi thāda yangtāmamānsei. Zinvakna wo aruipung mati makhai tāhaira. Zinwui eina haophok kahaina, yangmamānsei. Hiya, khikhala. Yanglu hi kathum otsak. Bye bye. Hili lam leishimala hi yanglu hi. Guard nana thanpida lei. Hamengnao khani phunna thanpida lei hi. Hilila leishimeithui chi. Ngasotnao hāngleidalei hi. Chi. Yo, rālu. Kālei le. Kāya wo. Kālu, kālu, kālu. Kāhaira hi. Chi. Mikumo thāhaina hi maleishinamala. Riyo. Chi. Kāmamāndalei hi. Shimkhung hi lei. Chi. Awui aming khi hoda? Rio. Rio ya. Hina ishipāwui azar. Ishipā hi azar khani khaleina. Akhana maoli vā, akhana kapuili vāda ya. Cho. Ajala ishiwui khui akha, khui khani thā yangfura. Yangsei, mazangsāni khala. Hipa hi puiya da. Hipa hi kathar pāli sangluihaosei. Chi hi kakhuina, laga akhapa chi kali vāto. Lila. Achonthangwuili hin chungmeiva ya. Mei. Ning ya ungdalei. Phazā khuilaga ishi khuira khui. Ara shaiusei. Chi. Chao, chao. Ini ha chai no? Mi ai riva. Khanili langdam chai ram ni. Train sāsei achonthangla, akshi va mi hai le. Firstly, sit ti tammira, nextly, up tammisei. Kapam tammi first aja, firstly. Yo. Poki, sit, sit. Sit. Sit down, sit down. Sit, sit, sit. Ah, good boy. Good boy. Well done. Again. Poki, sit down. Sit down. Sit, sit. Sit. Jump. Ko hi. Hi yanglu hi. Poki chi yanglu hi. Hi. Lila lei ko. Sit sālu. Sit. Sit. Good boy. Ngathorwui phazā khuilaga ara zatkhavai ngarān kupaira, Dimapurli zangra hi. Heingang semshaiura da semda khuini. Khuida da semhailaga mi sandi chi. Ina athang semhaina ara mihaira da off sāhaira gas la. Ini ha hi khi kha. Yangki chi. Ngavar nana ye. Ngavar na hong chi. Muiso. Tara kasai na mangsa. Harsāli paklāk kahai. Ma. Scam hānghailaga. Hi. Ka join khuikhala. Issue ni. Hi kha. Amen. Mi lo. Cho, phazālu. Sākho, sākho, kukhu sālu. Rakhongli kachon tangsi fukai. Washing machine li ngasailaga kathar pā chi kongwui rakhong kahak akha leiya, chili tangsi luifura. Ya zingni. Ishāwo shiwui. Ishāwo shiwui har. Har kayā yokta leili. Hagaire. Chiwui yamkui. Nakhoigi hinggolsi yam phajei da. Kobisu yam phajei. Hili shim kathar sāda leina hi. Asingvakla khongnainao pamda lei, hivakla ringphānai hi. Hili ngatham taki jine iwui kachonbing chi. Hi chuhai arongla tarākha leida lei. Hiwui tarava mamangmane, thāda kashan chon thang ngasi khavai ya. Thāda ishi matungvakna hivak. Ai sui tara thāye. Makuina aida. Laga azi kazingla shida leina wa. Ukhrulwui kasi khayā. Kazing shivao lui ja. Tara sākazi chi. Apāng chi thāda ya. Frost sāhaini. Naobing, achiva iwui video hi hieina ngasāmsāhaoke, nathumna iwui video ringphālāk eina yangkhami vang ningshinaire. Next video li samphangminaose.